No meu carro só tem as tuas coisas, na minha mente o seu nome, e tudo que falo você não crês. Mas te abracei como ninguém, e você entendeu o sinal. Só espero que compreendas que esse amor é para sempre. Os vizinhos falam mal de nós, porque nos abraçamos toda hora. Até os deuses revelaram sobre nós. Dizem que nosso amor é reencarnação, escrita no romance do imperador. Até em Cascais todo mundo sabe. Não existe frio nem calor, não existe tempo que nos afasta. Eu sou como você e você como eu. Se não fosse a sua cobardia, que eu voltaria, amor. Oh, oh, Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Oh, Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Igual a você sou eu, nada mais se pode escrever, pois todas as cartas de amor se resumirão em nós. A nossa vida tá escrita nos segredos dos deuses. Só o imperador poderia compreender. Dizem que somos reencarnação desta história. Somos modelo de amor nessa terra. Na cidade todos olham os sinais da felicidade. Tá escrito nos meus olhos que eu te amo, meu amor. O palácio é a nossa casa, no distrito do prazer. Só você me entende. Oh, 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 Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Oh, Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Amiga, tenha calma sobre o que dizem de mim. Não fui para a cama com seu querido. Mas ainda uma visita, depois vais te arrepender. Não bata minha porta, não tenho nada pra dizer. Foi o teu querido que me procurou, ia acabar. Até prometeu me pagar uma casa no Quilambá. No meu aniversário prometeu me trazer os lamas. Não aceitei, não sou mulher de facilidade. Com alguém já estou, não encontro felicidade. Não sou assim, não quero acabar mal. Não quero ser o alho na panela sem sal. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente pra ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me educou que amigos posso ter, mas um homem só pra mim, só pra mim. Mas um homem só pra mim. E também me falou: Tomenanga makinoko, lele ansopa. Amor mambo, oh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Não sei se admito que eu me ofendas desse jeito, por algo que eu não fiz, mas pra todos você diz que eu sou mulher indecente, que não tenho futuro, que nada vai dar certo, porque ando com ele no escuro. Ai, ai, ai. Oh, ei, masumo, ei. Oh, ei, masumo, ei. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente pra ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me educou que amigos posso ter, mas um homem só pra mim, só pra mim. Mas um homem só pra mim. E também me falou: Tomenanga makinoko, lele ansopa. Amor mambo, eh, tomenanga makinoko. Mama Kantela, eh, tomenanga makinoko. Não sei se admito que eu me ofendas desse jeito, por algo que eu não fiz, mas pra todos você diz que eu sou mulher indecente, que não tenho futuro, que nada vai dar certo, porque ando com ele no escuro. Ai, ai, ai. Oh, ei, masumo, ei. Oh, ei, masumo, ei. Tomenanga makinoko, lele ansopa. Amor mambo, eh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Mama Kantela, eh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Tomenanga makinoko, lele ansopa. Tomenanga makinoko, lele ansopa. Tomenanga makinove. At Booking.com, we know how to travel. Book your next adventure with us. Stay flexible. Book with freedom to cancel. When they just want to tap and go, and you just want to get paid quickly and restock, it's time for Tyl, the payment provider from NatWest who pays next business day. Search Tyl by NatWest. Tomorrow begins today. Ngiza mbote, tata Kiaku, ngiza mbote. Oh, kutu wanga kutu. Ntondele kwayingi, kwa yeno mpe, walumbukile. Ok, yambula yatula vile, pasi vo mbona, eh? Si yatelama mu diambu, e tambula luko vitata. Imwene kwa kumono, muna matondo ingeta. Oh, ntondele. Nkuya vimpi. Tuna mavimpi. E nengwa Kipavita mwene. Imwene ingeta, imwene kwa. Toma keba. Mana zona ndinga katu, mana zona ndinga katu. Ok. Tudi ne ndinga. Nangi nili ye nonso no. Mwana kata wizi, eh? Ok. Deixa-me só introduzir. Pra quem estiver a nos seguir, a nos assistir, muito obrigado. Pronto. Conseguimos apanhar o nosso. Eu chamo o nosso Michael Jackson, né? Eu quero chamar assim. Conseguimos apanhar o nosso Michael Jackson. Pronto. Normalmente não devia ser assim, mas pronto. Mas o importante, ele está aqui. Eu vou sair. Tá andando, pequeno. Tá andando. Vididi. Ei, ei, mano. Tá andando. Ok. Ok. Eu vou sair daqui a pouco e o Tata Luvuva também vai sair. Pronto. Mu diambu tata Kiaku, yani muntu, salu kina kiau nanga sika vaika nswalu nswalu, kansi wau tumbakidi, toma kumfindika, toma kunyambula ko. Kadi unyambudi, ok, tutondele. Ok, podem entender o meu. Fique só assim, estamos felizes. Nós vamos sair daqui a pouco. Eu saio, o Tata Luvuva sai. E depois começamos o nosso programa. Tá bom, né? Ke wau ko e? I wau. I wau mvimba. I wau ingeta. Ingeta. Ok. E mono, mu background, pukulu kala, si yaswekama, ok. Ke diambu ko. Tata Luvuva, mu bata kwetu, eh? Tutondele. Oh, Tata Ndwandele kwe kena. Tata Ndwandele, yani lumokena yandi, nengwa Joana. Ok, kansi mu diambu tangu mbevo, mbote twayantika kwetu, ke wau ko? Mu diambu mumona une Tata Kiaku mu nzila kena, kakena mu nzo ko, ke wau ko? Mu nzila ngina, kansi kena diambu. Tutondele. Ok. Vamos meter a nossa música de introdução depois. Nengwa Kipavita, oh là là, ok, vamos buscar uma Tata Ndwandele. Ndio, wizi. Yani, ok, Tata Ndwandele. Mungwa una? Mungwa una, Tata Ndwandele? Wenge o Michael Jackson chegou, você não tá aí. Kiambote, oye nompe. Mas eu estou aqui. Angolo. Ndolo ya, inagwa. Oh. Ma, Tata Kiaku lweke, kumwene, kutu kumona ko. Oh, imwene, mono imwene. Ok, tutondele. Mwanka zaweka wapi? Ok, mu nzila kena. Ngeza ngiangalele. Mbote twayantika, ha? Ntanga me, Joana weka ko vimpi. Ngina kiambote. Kadi kumoneka nga diaka ko wayenda. Ngina kwa e salu mpasi, salu kikilu kiayingi, ngina kwame. Ok, tutondele, desculpe, vou meter a música de introdução, depois, pronto. Tá na mão, o Tata Kiaku tá na mão da mana Joana e Tata Ndwandele. Tutondele, tuyangalele, tufiokidi Tata, ngiza mbote. Ndolo yendi, ndolo yendi. Ndimba deka tome nante la fwanana yenya. Yenya. Dila ndimba deka tome nante la fwanana yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba deka fwanana nante maka fwanana yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Makwanya. Biokele. Ndimba deka tome nante la fwanana yenya. Yenya. Dila ndimba deka tome nante la fwanana yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 Bila ndimba de gafana nente magafana na ye nyanga. Be, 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 sila. Be. Sélection. Mavimpi meno diaka kwa yeno luta kutulanda, omu ntangwa yayi mu lokola kiaki, ova nsinga, va nsanda, ova nsi a nsanda, ovava tumokenanga kina kia lumingu. O unu kiaki mono i mpangi eno André da Silva wa bantu, tuna vava yo gitu kiame, o mutang'ame Joana de Freitas, tuna vava tumokene o unu. Kansi o unu kiaki nzenza kikilu tuna yau ya mpwena kikilu, nzenza mpwena. Ke mono ko ivove nkumbu ani, kansi yandi mosi kadisunzula kwani nani kena. Tusi tulanda diaka muna moko yeto. Mavimpi maku e nsang'ame Joana de Freitas. Mavimpi kikilu, ntondele mu diambu vo ngina vava. Kiese kikilu muna baka o mpangi eto mpe, Kadhafi, yeno awonso luzeye mpangi eto. Kiese kikilu tuna kiau. Una luzeye, mono i Joana de Freitas. Twizidi diaka muna nsanda, tuvovelanga vo nsanda, i mwamu yeto tugwanananga mpasi vo twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, o yeto awonsono wana Kongo. Twina vava, okuno kia lumingu, mono Joana de Freitas, lutulanda. Ntondele nsang'ame, wau se mvana e mvovo kuna kwa nzenza eto ya mpwena. Nanga vovele kala e nkumbu ani, kansi mono nzolele yani mosi kadisunzula kwani kikilu nani kena, akweyi kekalanga, mpasi twalanda muna moko yeto. E mvovo kwa nge mina, e mpangi ame, o nzenza mpwena tuyambidi wau, ova lutufulu kiaki kia nsanda. E mvovo kwa nge mina. Kizungu ke tuna kungwa, mono kita kungwa. Tuvingila fioti, acho que a linha, tempo kwa linha. Tá bom, tô lá, tá tudo bem. Tá, André. Una kungwa? Alô? Nengwa Joana, tá ouvindo mano André? Nsang'ame. O mono ngina gwa. O mono ngina gwa. Tuvingila fioti, tata Kadhafi, tuvingila fioti. Kansi mono kita kungwa kwe. Não, não, tuvingila fioti. Vaikidi diaka, tá tendo, vaikidi. Ok. Ai. Ok. Mana Joana, tata mana kwaku, vova kwaku. Mana una mau, mpasi vo twawa. Inga kadi, i una kikilu luta mona savo e tecnologia, i una kadi savo mambu kaka tubakanga muna tecnologia yayi, savo internet yawonsono. Kansi ke luvaika ko, ke luvaika ko, lukala ye paciência, luvuvama, lutulanda, o unu kikilu moko twina kiau yo mpangi eto, ke lukatuka ko, lubake kunda, lufonga, kikilu lufonga, o yeto awonsono wana Kongo, tufeti mokenanga kikilu muna ndinga eto a Kikongo. Ke savo ko, avo mambu mankaka oyeno lwele lufongele lunagwa, kansi lwizanga mpe, mpasi vo twamokenanga muna ndinga eto a Kikongo. Kana kutu kuzeye vova Kikongo ko, fonga kaka, wanga kaka, muna gwa o wantu belongokanga. Twina vava o yeto, muna lumingu lwalu, twina vava muna nsanda, savo o mpangi eto André obakidi e mvovo, kavova mana kena mau. Twina vava kikilu, ke lukatuka ko. Ingeta nsang'ame, i una mvovanga kadi, mambu mena vo, o mpangi eto, tukele yandi vava, Kadhafi, twakala yandi omu nsinga kansi ovididi, watutateza mpasi kavutuka diaka mpasi twalandila kaka na moko ke. Mambu mekalanga vo, mama nsinga, mekalanga vo ma nani, vo ma direct, mambu mevanga ko, mambu nkaka melesa makuyo. I dina vo nsang'ame, tula kwe moko, muna tuvingilanga o mpangi eto, keza kota diaka. I una katuta vovela. Oyeto wau, e nza yayi, muna nsinga kaka. Mawonsono tuvanganga muna nsinga. Atwakalanga muna tempu yayina, muna nta yayina ya ankulu zeto, ubakidi o kaka e nsengo, ngeye kaka okwenda kuna nguba zaku. Ingeta. O wau tufeti vava o nsinga, kadi o nsinga yandi ovanganga o mambu mawonsono. Muna ntangwa zankaka zeto, yeto kaka twavatanga, mo moko meto mavanganga o mambu. Savo okunini e nguba, o nguba mpe ngeye okuna nguba muna moko maku, kuvava ko vo o nsinga keza kakunina e nguba. Savo i wowo kikilu tweta vovela, o nsinga wau kikilu yeto kaka nsinga kaka, savo, mambu mpe kutuvanganga. Talanga to wau, o mpangi eto tubakidi, otayidi, okatukidi muna nsinga, savo, kansi twina vingila, kota kekota, kota kekota. Savo lukala vava, ke lukatuka ko. O mono kizolele ko vo, avo mpangi eto wizidi, oyeno, o ngiele lamba o luku, o ngiele vanga owo, lufonga, lwavingila o mpangi eto keza, mpasi vo twamokena muna ndinga eto a Kikongo, twazaya vo nani i mpangi eto ndino kwiza, mpasi oyeto mona kaka tukumonanga, una gimbila, una gimbila, una gimbila e nkunga miandi. Savo oyeto awonsono, mono mpe kinzeye mpe kikilu, mona kaka ikumonanga vo o mpangi eto a Kongo una gimbila, kansi kinzeye mpe ko. Savo o unu kiaki i una kikilu, una vava, kwiza kekwiza, twazaya kikilu nani oyandi muntu yoyo, o mpangi eto a Kongo, ogimbilanga muna ndinga zawonsono, yimbidi muna ndinga Kikongo, muna ndinga za Mputulukezo, muna ndinga ya Lingala, savo e ndinga zawonsono yandi gimbila kaka kegimbilanga, kiese kikilu muna mona vo mpangi eto kikilu una ogimbilanga kikilu, kutuvananga e kiese. Twina vava diaka. Mpangi ame André, baka kwakwe mvovo, e mpangi ame. Ingeta nsang'ame, kadi o unu kiaki diambu tuvovela, diambu dia luvatumuku dia ndinga eto ya Kikongo muna nkunga. I dina vo tubokelele o unu o mpangi eto Kyaku Kyadaff. Keza mokena yeto, mpasi twazaya mana tulenda vanga o unu kiaki muna vatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Kansi tuna vingila diaka fioti vo lenda kota, kadi o nsinga weta kaula. Mvutukidi wau, mvutukidi, mvutukidi. Tata weke. Ke diambu. Lundoloka, lundoloka. E mpangi ame. Wantu batuloloka mu diambu nsinga zengoka uzengokidi. Mvovo kwa nge mina, se udisunzula dikati. Ingeta, nkumbu ame Kyaku Kyadaff, i ngimbidi, mu Luanda nkalanga. Bon, i momo kaka mfwete vova, kadi wa kiese kiayingi na kiau muna kumbokela yakala yo yeno muna kianzala kiaki, kwaku nchiva sau, twamokena mambu ma ndinga eto, ingeta. Ingeta, ngiangalele kwayingi muna mvutu zaku, e nsa nani, e mpangi ame. Kiese kikilu kiayingi tuna kiau muna kwiza vava nsi a nsanda, mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo, kadi ndinga eto o unu kiaki mu fuka ina. Kansi muna wantu bena kuvo i ngimbidi, nga nge una ngimbidi wampwena kikilu, nanga tulenda vanga e salu yeto awonso tuzolanga e ndinga ya Kikongo, mpasi twavatumuna e ndinga eto, mpasi ke ifwe ko, yenda kuna ntwala. Kansi se tuyantikila muna yuvu yeto, nsang'ame mpe Joana mpe bosi kuvana e kiuvu, kansi mono e kiuvu kiame kia ntete kiau kiaki. Kadi mono mpe nsidi, nanga mpe yadisunzula kuna kwa ngeye, ke tuzayane, kansi mono mpe i mwana Mbanza Kongo, muna Mbanza Kongo yawutukila, nanga kuna Mbanza Kongo yawutukila, kuna Nsongo i kuna yasansukila, kuna Álvaro Buta yawutukila, kansi o unu kiaki kwaku France nzingilanga mvu 20, mvu nzinga kalo kwaku Mputu kwaku. Wau, o mono e kiuvu kiame kia ntete kuna kwa mpangi ame kiau kiaki, kiese kiaki na kiaku, kuna saza yaku. E kiuvu kiame kia ntete i kiau kiaki. Utuzayisa eti fioti o lusansu lwaku, akweyi wawutukila, akweyi wasansukila, yo unu kiaki utuvisikila muna Luanda ukalanga, dina vo udisunzula kwaku diaka mpasi nkangu aku awonso wazaya, bosi tulanda diaka muna yuvu yankaka ikwiza landi. Ntondele. Bon, o mono i mwana Mbanza Kongo, kuna Álvaro Buta yawutukila, wakutusa vo nsivikidi, yazaya ko nge kuna Álvaro Buta mpe wawutukila. E nzo ame vana nima campo kia bale, nima a somba dia bale, e nzo ame i vava ina, i vava ikalanga. Kuna Cerâmica, kuna Cerâmica. Ingeta, kuna Cerâmica, escola takana i nleke. Kuna Cerâmica, ingeta. Ya, kansi kuna Guaia, kuna yatangile mansoneki mantete, portanto, muna primária, kuna Guaia, depois escola missionária, bosi yayenda kuna kwa mpelo. Kuna yayenda longokela o mansoneki mampwena. Ingeta. Kansi i nkwa Kinkombo, kuna nzila ya Kuimba, tanto i nkwa Nkalambata, kuna zunga kia Nkalambata. Vo wele kuna Lambu, Seke, Kuzi, Kibe, Kinkombo i vata diame. Kansi muna Mbanza Kongo nsansu. Twakala kuna Kinkombo, donc, mvu 5 twakala kuna Kinkombo, mu kuma kia guerre, muna 92, twayenda tina kwa kuna yeto awonsono, kuna twakala bosi twavutuka muna 97, ou 96 ou 97, twavutuka muna Mbanza Kongo. Kansi i nkwa Mbanza Kongo, muna yawutukila, kuna Álvaro Buta, ingeta. Ntondele diaka mpangi ame muna mvutu miaku, muna mvovo miaku utuvutwidi, kadi wau diaka se mvana mpe diaka o mvovo kuna kwa nsanga ame Joana, kinanga yuvu mpe kena yau, bosi tulanda diaka. Tondele kikilu muna yuvu yaku, nanga wantu beta kutulanda, nanga beta kiangalala muna zaya kuvo o ngimbidi eto ampwena, o unu kiaki wizidi mpasi keza mokena muna ndinga eto kikilu a Kikongo ina tuzola. Nsanga ame, mvovo kwa nge mina. Kiese kikilu wau mvova, kiese kikilu, kiese ngina kiau. Mu diambu vo yeto, mona kaka tumonanga Kyaku Kyadaff una gimbila, ye vídeo awonsono twina mona, savo kiangalala tukiangalalanga twamona vo mpangi eto, mwana Kongo, mwana Mbanza Kongo, gimbila ketoma gimbilanga, savo kiese kikilu kutuvananga. O mono mpe yadisunzula, o mono i Joana de Freitas, mono kuna Holanda nkalanga, kuna Rotterdam, i mwisi Mbanza Kongo, kuna bairro Sagrada Esperança, kuna Comércio Interno, lado a Roma, kuna Comércio Interno, i kuna kikilu yasansukila, tuka kuna Mputu ngina mvu 32, 32 anos, savo yayingi kikilu, kansi muna mona vo e ndinga eto ya Kikongo ina kaka muna ntu eto, ke tulendi vilakana ko, savo i una kaka tukwendanga kaka malembe malembe. Twavovanga kaka e ndinga eto ya Kikongo, savo i una kikilu e nkunga miaku, kiese kikilu, kiese kikilu. O mono ngina e kiese, savo ngina mokena yo nge. Tina mokena. Muna ngiantika, mvovele vo, o zono yakele kuna vata dia Arnhem, kuna Holanda kwaku. Ngwananene yo wana makento mole, savo kuna festa, savo i nkunga miaku bakinininga. Wow. O mwana nkento ndioyo ovovele vo Gisela, nkumbu andi Gisela kuna Arnhem. O mono imvovese vo o mbazi, o mono yo Kiaku Kiadafi nkala yandi. Ovovele vo, mana Joana, vova kikilu kwa Kiaku Kiadafi, o mono imveni kikilu kiambote, ofeti lwakisa e kiambote kiame. Savo yoyo, ndwakisi kikilu kiambote, yandi ke vovanga Kikongo ko kansi, avo zolele vova e kima kimosi muna mputulukezo kwa mwana nkento ndioyo Gisela kuna Arnhem. Ingeta. Tomene tonda, mavimpi kwa yandi. Ah, Gisela, tudo de bom. Estou muito feliz de saber que você gosta da minha música. Tenho a máxima certeza que em breve estaremos juntos, porque em novembro terei um espetáculo em França, numa sala de cerca de 2.000 pessoas em França, no mês de novembro. Portanto, convido todos os angolanos e todos os bakongos que vivem na diáspora que venham em França para podermos fazer a festa. Será pela primeira vez um cantor angolano poder cantar numa sala de 2.000 pessoas em plena França. Então, Gisela, conto com a sua presença e vamos tirar fotografias. Akweyi tata, Kimbanza, Kimbanza tata, va mbanza. Gisela. Kimbanza. Yinga. É concerto na Paris. Na Paris, kuna Paris, tutonde. Ntondele kikilu savo, dodokolo, muna vova e ndinga mputulukezo mu diambu vo o ndioyo mwana nkento, lomba kikilu kalombele, savo ngienda lwakisa, nge kwa Kiaku Kiadafi, mono ndwakisi kaka. Mpangi ame Kiaku Kiadafi, ngiuvu ame, ndenda vova kikilu, akweyi walongokela o gimbila? Bon, kiuvu kiambote, o mono, antes do, o mono kiakala e vuvu ko vo si yakala i musicien. Donc, o mono, e ngindu zo za gimbila keza antika kolo ko, ozevo mono, o s'ame guitarra kabulanga. Oyandi vedette kakala muna Mbanza Kongo, donc, kasala yo Velo Manuel, kasala yo Médicos Sem Fronteiras, kasala kuna Gaciel, kasala mpe ye mindele miawonso miayenda muna Mbanza Kongo. Après, auxiliar ya cozinheiro ya ludiki sasunda kakala. Donc, kuna logística kasalanga, donc, oyandi sa waza kakala o s'ame. Kansi guitarra kabulanga oyandi, mais kwa mono, kwa yeto, kutakala e vuvu ko vo bon, muna família eto kwafwana otuka o muntu kayimbila. Kansi ngina e vuvu kuvo, o mama miziki mina muna menga. Donc, tugimbilanga, o mama ame kagimbilanga, o papa ame kagimbilanga. Kansi ke vena muntu wavaika muntu wantete ko kayimbilanga. Kansi mpe mono kiakala e vuvu ko si yayimbila, yakwenda kuna séminaire, kuna kwa zi padre, kuna yaenda longoka o mambu mankaka. Donc, o nge ozolele wakala unganga mbuta, wakala unganga Nzambi, ofwete longoka o gimbila. Kansi kiakala e vuvu ko vo si yayimbilanga kina nkatuka yakuma se i musicien. Donc, kwa Nzambi kaka mfwete muvana mambu momo, una mayantikila, kuna universidade, tukwendanga muna activité ya wana sikola, mono ngina bula e guitarra, ngina gimbila, wantu bena kumvana ngolo kuvo bon, ndolo yandi muna salu kiokio, tuna e vuvu kuvo nge unokwenda, unokumanga kaka si walwaka kwanda. Donc, una mayantikila o mambu, ingeta. Kiese kibeni, kiese kibeni, ngiantikilu kiambote, muna mona vo família wonso na kikilu, savo muna nkunga lwina, oyeto tuzeye diaka vo mbunzi aku mpe, gimbila unakwiza, unagimbila mpe. O mono inzeye wo kikilu savo ya família kikilu. Tutondele kikilu, muna mona vo kikilu, twazaya kikilu, o mpangi eto Kiaku Kiadafi, akweyi katuka, akweyi kayantikila o gimbila, savo, kiese kikilu, kiese kikilu. Mpangi ame André, bakumvovo kansi mpangi ame André, o nsinga uzatukini. O nsinga uzatukini kansi oyeto, tunavova kikilu, tunavova kikilu. Mpangi ame Kiaku Kiadafi. Oyeto twina mona oyeto kuna Angola tukalanga, oyeto twa Kongo kansi Kikongo kaka ko, Angola yawonsono. Twina mona mpe, savo, e ndinga zeto, e ndinga za nkaka zeto, e ndinga za nkulu zeto, kizitoma vovwanga kikilu ko, savo ke yeto Akongo kaka ko kansi Angola yawonsono. Navove kansi, twina mona mpe, o wana matoko toko bena kwiza mpe, bena gimbila mpe, bena longoka mpe, bena gimbila. Kansi tumonanga vo ndinga za mputulukezo kaka begimbilanga. Kuna vata dieto dia Afrika, kuna vata dieto dia Angola, kuna vata za nkulu zeto, kuna vata za nkaka zeto, kansi e ndinga za mindele kaka beta gimbila, savo bena tula e ndinga za mindele kuna ntwala, kansi e ndinga zeto, e ndinga za nkulu zeto ke begimbilanga kikilu zayingi ko. I diambu diodio ngina yuvula kikilu, savo kia malongi olenda vana kwa matoko toko, kwa ndumba lele, kwa wantu yoyo awonsono beta kwiza, mpasi vo batoma talanga, batoma gimbilanga muna ndinga eto ya Kikongo. Bon, o mambu ma ndinga, mambu mamosi ma mfunu. Kadi wau muna ndinga, twafwana longa e vata dia mvimba, twafwana longa e gerações zawonsono. Kansi o mambu mena vo wantu nsoni bemonanga muna vova e ndinga au. Donc, wantu ayingi nsoni bemonanga muna vova akweyi batuka, keti nani, e kanda diandi akweyi, e vata diandi akweyi. Donc, vo mwene nsoni kulenda vova ndinga ko. Wau mono, e kima mfwete vova kwa wana matoko, bakadi unga, kadi o unu muna bokelwa Kyaku Kyadaff, o wantu se kiese bemonanga muna bokela nkumbu ame, kansi e kolo kiakalanga sa vo nkumbu za mputu kaka. António kaka, Mendes, Carvalho, i zina kaka e nkumbu zakalanga vo nkumbu za mbote. Kansi o wau, tuna mona kuvo wantu bayantikidi o soba e ngindu. Mu kuma, o yeto tuyantikidi o gwanda muna ntulu kuvo mono i Nkongo. O ngw'ame Nkongo, o s'ame Nkongo, oku yatuka. E ndinga mvovanga eyi. Kansi e kima mono monanga kima, diambu diambi. O wantu ale bavova e Kikongo, e kima bevovanga Lingala, kina kwame contra Lingala ko. Kina contre ko, kansi yeto Akongo, mambu tuvanganga. Kuna mafwa, Lingala. Kuna nkinzi, Lingala. Kuna makwela, Lingala. Kevena diambu ko, tafwana kuto vova e ndinga yoyo, kansi ndinga mosi ya ngolo. O yeto, vo ke tukatukidi ko muna ndinga yoyo, e mwa e Kikongo endela kuna ntwala, nkatu. E mputu mpe ntangu zankaka, o wantu, kana kutonze kwandi vova e Kikongo, kansi ake mona ko muntu vovanga e mputu yandi okotele. Donc, tufwete songa kwa wantu o mfunu wa ndinga yoyo. Vo ke tusongele kwa wantu o mfunu ko, o wantu ke bebakisa ko, kansi o yeto tuna e opinião pública, tafwana kuto vanga o songela wantu e nzila, muna vova, muna yimbila muna ndinga yoyo, muna soneka muna ndinga yoyo, kinumana wantu basoba e ngindu. Savo tuzeye kweto kikilu e salu kiaku kiambote, kikilu salu kiambote ovanganga, mpasi vo, tuka wavaika, o yeto kikilu eto awonsono Akongo kikilu kiese kikilu tukalanga kiau muna mona vo o mpangi eto kikilu wazayakana Angola yawonsono, mba una yimbila mpe muna ndinga eto ya Kikongo. Savo e kiokio kikilu kiese kikilu kikalanga, twina mona mpe o wantu ayingi mpe bena vovela mpe Kikongo, bena wa mpe muna nkunga miaku mpe una kotesa mpe e ndinga ya Kikongo. Savo e kiokio kikilu salu kikilu kiambote, kiambote, twina yangalala kikilu mu diambu vo una yimbila kikilu mpe muna ndinga ya Kikongo. Savo mvene kikilu o mvovo kwa mpangi eto André mpe una vava. Osolele ko ngiuvula, konso kima. Ingeta, ingeta kikilu. Ngiangalele diaka nsanga muna kumvana e mvovo, i dina vo tuta kwenda landidila kaka muna moko kieto kia Kikongo, nangu wantu beta kutulanda, beta yangalala muna moko kiaki tuna mokena mu diambu dia nki, dina tuta vanga o yeto tuzolele kuvo e ndinga eto ya Kikongo yavatumuka. Wau mpe muna kudisunzula mpe diaka fioti kuna kwa mpangi ame Kyaku Kyadaff, o mono mpe i ngimbidi mpe ngina. Muna Mbanza Kongo mpe yayantika o yimbila kansi mpangi zame ke bazola ko yalanda e nzila yoyo ya yimbila. Kansi o unu kiaki nanga, ngita teza fioti o kwenda o nkunga ame wantete yavaikisi nangu ku Ngola, wawilu o kala e nkumbu bokelwa kuvo Me Encanta La Vida. Kuna Rádio Nacional ya Angola usikanga muna programa ya fuku yayina. Donc, tuna vava kuvo, o yeto unu kiaki tufeti vanga kuvo, tufeti yimbilanga ngimbidi mpasi twamwanga e nsangu mu diambu, e ndinga eto ya Kikongo, tufeti yo toma lunda kikilu. Nanga tuta mona kuvo muna nsi zankaka, kuna Senegal, o Youssou N'Dour nanga e nkunga miandi otoma mio yimbilanga kikilu muna ndinga ya Wolof nanga Bambara ketoma mio yimbidila. Tuna mpe diaka mpangi zeto mpe diaka kuna simu dia Kongo mpe diaka beyimbilanga muna Lingala mu diambu dia nki, muna lunda kaka e ndinga au ya Kikongo. Wau e kiuvu kiame kikwiza, i kiau kiaki mpangi ame. Kadi ola ita kwenda. Aweyi tufeti vanga o yeto angimbidi, kadi o mono mpe diaka ngimbidi. Kana vo kitomene zayakana ko ku Ngola kansi muna kete kete ngina kwiza kwa. Wau o yeto angimbidi, aye, e ndende beta kutala, beta landa e tandu yo beno kunima. Aweyi tufeti vanga, muna nkunga mieto mpasi twavatumuna e ndinga eto yawakana kikilu e nza ya mvimba. Ke ku Ngola ko kansi e nza ya mvimba. Kadi Kikongo, ndinga ya mfunu mfunu. Okwenda kembinga kuto ndumba kuto muna Kikongo, mwana kadilanga okweti. Diambote mbote, kwa wazi, na susu muna wangu. Ingeta. Ingeta, mpangi ame. Wau e kiuvu kiame, aweyi, wau o yeto ayimbidi kikilu, aweyi tufeti vanga mpasi kuvo e yingi anangana ita kwiza landi o kunima, yo yeto ayimbidi eto awonso mpasi twavatumuna ndinga eto kadi, eto Akongo kuna Ngola, ndonga twina. Tuna mpe yo mpangi eto Socorro, tuna mpe diaka yo Júlio mpe diaka, tuna mpe diaka Alexandre diaka, oka kwa kwiji, ndonga kikilu twina wa, aweyi tufeti vanga mpasi twavatumuna e ndinga eto kikilu yawakana muna nsi a mvimba? Kadi o nkunga, o muntu awonso akekimbilanga muna nkunga, o nkunga vo mbote kwandi wina, mu diambu, muna tandu kiakina e nkunga mia Michael Jackson ame asika. Pile, pile. Ke twazayanga mio nsasa ko kansi o nkunga una ogwa. Muna kete kete wantu uvene e tima kuna kwa wantu mpasi balongoka e ndinga yayina muna nkunga wau. O yeto mpe tusidi o wau. Tuna mbasi kikilu, mu diambu e mbebe yo tuna yau kikilu ya mpwena muna vatumuna yo mwanga e nsangu za ndinga eto. Aweyi tulenda vanga mpasi ndinga mpasi kikilu yenda kuna ntwala, mpangi ame? Bon, e mbebe yoyo ya yeto angimbidi ingeta, kansi mpe fwete kala mbebe mosi ya nkangu awonsono. Kuma, vo muntu oyimbidi o nkunga muna Kikongo, disongele vo nkangu awonso bafwete vanga e zi video. Bafwete vanga video, bafwete kina muna nkunga, o bafwete vanga e zi WhatsApp, bafwete vanga TikTok, Instagram, kinumana e ndinga enda ku ntwala. Kansi wa muntu vo oyimbidi muna Kikongo, wantu ke ta vova diambu ko. Oko gimbila muna mputu bavovele diambu, disongele vo découragement. Donc, tufwete songela vo, angimbidi, tufwete kala ye mbebe yoyo ya gimbila muna Kikongo. Kansi o nkangu ufwete kala ye mbebe ya tambula e nkunga vo o yeto tuyimbidi muna Kikongo. Ingeta. Kinumana yeto awonso twakala vo, twamika miambu wa twalekela kumosi. O yeto vo tuyimbidi. Ingeta, ke vena muntu tavanga publicité ya nkunga miomio ko, eto kwenda ku ntwala. E ngolo zawonso kinumana e ndinga enda ku ntwala, ifwete kala ngolo za yeto angimbidi, yo nkangu ingeta. Ntondele muna mvutu miaku, muna mvovo miaku, tuyangalele kikilu muna yo kwana nkangu awonso, uta kutulanda omu lokola kiaki. Wau, mvene diaka o mvovo kuna kwa nsanga ame, Joana, vo kiuvu una kiau, yuvula kadi unu tuna vava, o mpangi eto una ova mpasi kavutula e yuvu, kansi mpe nanga salu kena kiau, twenda kweto. Ntonde. Inga. Omono kize gimbila ko. Aya kalanga kindende, kuna missão a padre, kuna igreja católica, kuna missão, kuna chorale yakala, kansi ndinga yakala yambote ko, kansi gimbila kaka yimbilanga. Kize gimbila ko. Kansi mono, e ngiuvu ame, mpangi ame Kiaku Kyadaff, e muna mona vo, o nge mpangi eto, o nge gimbila kala ogimbilanga, o nge yo zayakene, o nge yo una kala ye mianji. Wavanga kala e mianji muna gimbila, we fweti vovela. Kansi twina mona kikilu, o yeto twina yo matokotoko mayingi kuna mbanza eto Akongo, o wana eto bena nwana kikilu, bena nwana, muna vo, sa vo bazanguka mpe, bavanga mpe kima kiambote. Sa vo, e ngiuvu ame, muna mona vo, o ngeye mpangi ame Kiaku Kyadaff, o ngeye una kala ye mianji. Kia kima kikilu, o ngeye kikilu, olenda vanga no futuro, plano ofeti vanga, mpasi vo wavanga vo, o wana eto mpe kuna Mbanza Kongo, o wana eto bazolele mpe, beta vanga mpe ngolo, beta nwana mpe mpasi vo benda, benda mpe kuna ntwala. Kia kima kikilu, kia plano una yau, muna vanga vo, o wantu eto yo pa ajudar essas crianças, muna vanga vo, a matokotoko yoyo mpe, benda mpe kuna ntwala? Wa, vingila ntete, o mano ame kavutule mvutu, olesa mpe ke Mbanza Kongo kaka, Akongo awonso kadi o nkangu Akongo, ndonga twina, ke ku Mbanza Kongo kaka, kuna Akongo. Ntonde. Ok, o nkangu Akongo. Ingeta. Ingeta. Katwidi mvovo miame, ke Mbanza Kongo kaka ko, nkangu a Kongo. Ingeta. Una kungwa mpe, kansi wa nkita kuntuma kulu wako. Ii, ngina kugwanga, e nkazi, ngina kugwa. Mono ngina kugwa mpe. Tanga me Maria Masama, mbote zako. Inge. Kiuvu kia mbote. E kiuvu kioko kia mbote. Kansi wau, bevovanga mbuta kuvo, okwendanga nda sotolanga, olandwanga nda sotolanga, ke wau ko e? Ingeta. I wo kikilu. Ingeta. Bisongele vo, o mono ngina kuba makwame kinumana yavanga konso kima kwa matoko na bena e vuvu kia gimbila. Kansi wau, vo tala e mfuba, tala o maza. O mono kilendi vanga salu mono mosi ko. Kilenda vanga salu mono mosi ko. O wau, o yau bebokelwanga kuvo empresário, konso empresário kuvo Nkongo. Tufwete yambula, ke twenikala diaka twakiyula ko. O kiyula ni kevanga. E mvula vo ina noka, o yandi waswama muna nsi a maza. Inge. Wa e mvula kina imanisa, o yandi wavanga o maza, kwa, kwa, kwa. Wa kima, e diambu nzolele, vo te kingana, sasula. Donc, o yau bafwete kutukumama. Wa ezi empresário ke bemonekanga ko, bana bena e nzimbu, bena e nzimbu muna kutukumama. Kinumana, o yeto tuvanganga e diambu, o yau bena kumama, bena kutuvana e ngolo, una mevanga mena muna nsi zankaka. Donc, vo kina ye sponsor ko, vo kina ye wantu bekunkumamanga ko, ke tulenda kwenda kuntwala, kuma e miziki mikwendanga yani mosi kaka ko, miziki mikwendanga nzila mosi ye nzimbu, vo e nzimbu zina, ye miziki mambote, o muntu wele. Kansi wafwana kala miziki miambote, vo kuna e nzimbu za futa ko kinumana wantu bavanga e salu kiambote, kulenda kwenda kuntwala ko. Donc, danu ngita lomba kwa yau ezi empresário ya bena kuvo Nkongo, konso fulu kina wina, vo zolele kunkontaktara, vo wana matoko tuna yau kinumana bavange nkunga, tufwete kumama o Kiaku Kyadaff, yo wantu ankaka diaka, kinumana twalandakana kaka e miziki mieto. Ingeta. Ntondele. Ntondele. Ingeta. Otomene vova kikilu, mu diambu vo, yuna kikilu bevovanga vo, o yeto tufweti yantikilanga muna mianji. Twina mona vo, e indende, twina kikilu ye indende kikilu ye bena e talento. Kansi avo yeto ke tuvangidi vo ko, twavava e talento yoyo, twavanga vo e talento yoyo yenda kuna ntwala, sa vo wana kala kaka muna nsi kaka kala. Yuna kikilu ya empresário zozo, yau kaka tufweti bokela, tufweti lomba, mpasi vo o yeto mpe kuna Kongo, tuzolele mpe o yeto mpe, muna ndinga eto mpe yamanta, e nkunga mpe, o matokotoko mieto, o wana eto mpe, bazeye o gimbila, bazolele gimbila, bezanga mpe, bayimbilanga. Mu diambu vo, muna gimbila, sa vo, muna vova e Kikongo muna sikola, sa vo mpasi ina, nkaka ke bevovanga, kansi muna luyimbilu bevovanga, muna nkunga. Savo, yeno kikilu lugimbilanga, yeno kikilu lufeti vanganga mpe muna luyimbilu lweno, we bevovelanga muna Kikongo, muna nkunga mieno lugimbilanga, lwina longa mpe e ndinga eto a Kikongo. Savo, yuna kikilu tufeti vanga kikilu, yeto awonsono kikilu, vamos investir. Yuna kikilu, mpangi ame André, bake mvovo. Ntondele diaka, nsanga, muna kumvana mvovo, ntondele mpe diaka muna mvovo mia mpangi ame na kavovele. Nanga e diambu dina kavovele, diambu kikilu dia ziku, mu diambu dia nki ovanga o nkunga ke una kaka kuvo wele ovangidi o nkunga, ovwene kwaku, ozikidi e moko. O nkunga ofeti omwanga, o nkunga ofeti kala kuvo wantu bawa, muna wantu batete bawa o nkunga, ofeti kwenda kuna radio, kuna television, mpasi o nkunga kwa wakana. Mana mawonso, nzimbu melombanga. I dina vo, o mpangi ame kikilu, nani, mvovo mia mbote kwani kavovele, yuna kikilu kadila. Kansi e kiuvu kiame yadi kiuvula, ovaikidi kwani, nanga o nsinga uzengukidi diaka. E kiuvu kiame kiadi kala kadi vena mpe o wantu ankaka, empresário zankaka yoyo bekwenda baki ko, bakina empresário ondi una. Okubaka mpasi wavanga e nkunga, ezaka ola, bekala kuvo, vo nkunga ko vanga, kulenda tula Kikongo. Vo nkunga olenda vanga, ofeti tula kaka e ndinga, o Kifalansa, o Kimputulukezo. I dina vo, nsanga me osevelo koko, Isabel. I dina vo, ayeto Akongo, Akongo yaina bena kuvo. Ntangu mbevo ekuma. Iye, ingeta. E nkazi, ingeta, ovutukidi, ngiangalele. Una ko ngwa mbe? Una ko ngwa e nkazi? Alo? Kalunga. E kiuvu kiame kia nsuka, kadi e ola ita kwenda kwandanga mpanga mpe saluna kiau. E kiuvu kiame eki: oyeto Akongo atusila tuvova kuvo Akongo bena kuvo empresário, no ya nkiti, na mia mpwena bazakene kuvo bena e nzimbu. Yau bafeti kala kuvo batutule moko yeto angimbidi, mono nsidi wa kutu, i ngimbidi ngina kansi kina muntu kondo no okunsadisanga, mono mosi mvanganga e nkunga miame, kuna kwa mbuta Nyboma nkone me uvangilanga, yo Ramazani okunsikilanga e gitara. Wau, ovanga o nkunga, nzimbu kalanga, muna mwanga mpe nkunga, mpasi o nkunga kwa wawakana na nzimbu zilombanga. Wau, dia ludi kuvo vena o wantu ankaka, na tubokele kuvo empresário, vo zolele vanga o nkunga aku, vo zolele tula e Kikongo, banesa kusima kuvo kutudi Kikongo, ofeti kimbila ka muna Kimputulukezo e? Kiwidi kwe mpangi ame, vutule. Yavutukila, ingeta, yavutukila, ani mvovanga. Nge, mama, tukavovanga kuvo empresário Akongo yana bena nzimbu, yana bafeti tulanga e moko muna nani ovo muna, batwile tula mpata, mpasi vo batusadisa, batuvatu muna yeto, tuna itwa nkimbidi, mpasi batule nzimbu, kadi o nkunga ke una kaka kuvo vangidi o nkunga kansi ofeti vanga o nkunga, wa mwanga o muna ugwakaninanga, nzimbu zivava. Omono kuta nsidi wau, kina yo muntu ko una kuna nima okunsadisanga, mono mosi mvanganga e nkunga miame, yo mbuta muntu Nyboma, nanga onzaidi mbuta muntu Nyboma, wavanga e nkunga mia Pépé Kallé yo Madilu, mono kwa yani kwenda vangilanga e nkunga miame, yo Ramazani okunsikilanga e nani vo e gitara. Kansi kina yo muntu ko kuna nima okunsadisanga, i dina vo. Ludi kwandi kuvo vena ye empresário zankaka vo, ne toko Kongo la, wele sa vanga o nkunga aku, bavovese kuvo nkatu e kiau Kadhafi, kutudi e Kikongo ko, tula ka Kimputulukezo, maludi kwandi? Kiwidi kwe rede savo. Mbo, muna zenga, mpidi mbo mala, ani mvovanga. Vena empresário zankaka kuvo se kwenda vanga o nkunga aku. Vo tula e Kikongo muna nkati ka nkunga aku, bavovese kuvo kutudi Kikongo ko, tula ka Kimputulukezo, ludi e? Alo? Alo, si? Una ko ngwa mbe? Ai, owa se kugwa diaka. Kituka kugwanga diaka. Ani, ani ngiuvulanga e: ludi kwandi kuvo vena empresário zankaka kuvo, kina vo o Nkongo se kwenda vanga o nkunga aku se tula e Kikongo muna nkati, bavovese kuvo kutudi Kikongo ko, ofeti kimbila ka Kimputulukezo, maludi e? Não, não, maluvunu, maluvunu. Empresário kena e ngolo zozo ko, maluvunu. Omo maluvunu. Mauna, não, maluvunu. Ngeta. Eti, e Kikongo muna nkunga kia musicien. Ngeta. Yani ngimbi kwandi ofeti vova kuvo, bon, mono mu Kikongo ngimbidila, não, empresário kena e ngolo za vova kuvo nge waimbila ka muna Mputu. Não, não. Maluvunu, ke mevangamanga ko. Não. Kedi ambu kwe nkazi, kansi kina vo wantu twatuka kuna zunga kimosi, kuna Álvaro Buta tawutukila, muna Mbanza Kongo watuka, kizeko keti bosi, osinga tonda e lumbu twasoneka o nkunga yeto ngole, twaimbila wo, twavanga kilo muntu, na kilo seko tuvangila kilo nkunga, na twaimbila wo kilo muna Kikongo, muna ndinga yeto mfunu mfunu, kizeko aweyo mwene muna ngindu miobi. Kevena diambu ko, muna lusadisu lwa ndinga eto, muna nata e kinkulu kieto kwanda. Kevena kwa diambu ko, mono kuti e lumbu kina kia novembro sia kalo momo oko Paris, twa wawana kweto, donc, kevena diambu ko. Ke diambu kwe nkazi, ntondele. Ntondele kikilu kwa yingi. Wakina vo e ntangu eto mpe ita kwenda muna landa lilakana nga mpe ita muna kalu wina nanga ku mota kwenda. Yavana o mvovo kwa nsanga, me kavove diambu dina dia nsuka, bosi mpe diaka mvutuka ya kuna kwa nge mpasi. Wavana o mvovo kuna nsuka mpe wakanina mpe o nkangu wa wonso, tuka kutulandanga o mu ntangu ya, ntondele. Ke diambu ko, ntondele. E ngi uvwame. Ke diambu ko. Nge. E ngi uvova nsuka. Mpangi ame Kyaku Kyadaff, o ngeye e nkunga mia luzolo kaka ugimbilanga. Mia sentimentale, savo. O wantu vo bena kuwa nkunga miaku, savo. E mama kutu, savo, kize kutu, savo. Nyanzola. Akweyi ombakilanga kikilu inspiração yoyo, akweyi itukilanga kikilu, o mambu mama luzolo lolo ngeyo gimbilanga kikilu, akweyi itukanga inspiração yoyo? Bon, o mambu ma nzola, e nzola inata kwa wantu kwandi, donc, mono, inspiração kwa Nzambi kwandi itukanga, donc, muna mamo tuzinganga, we tuzingilanga. Mono nzola ngo gimbilila muna otule mambu ma nzola mu songela vo wantu mu nzola bezingi. Donc, konso fulu, kiakala mu Mputu, kiakala mu Kikongo, kiakala mu Lingala, savo e nzola ke ina e ndinga ko. I dianu muna gimbila muna nzola, diambu dia mfunu muna vane e nzila kwa wantu bazolana, kinumana muna zingila kiambote mwa munza. Donc, vo tukondolo e nzola, ke tulenda zinga kiambote ko ingeta. I dianu ngimbilanga muna mambu ma nzola. Salu kiambote kikilu twina mona kikilu, savo, twina mona, salu kiambote. Ntondele, o mono, ntondele kikilu, ntondele kikilu, mu diambu vo, muna mokena yo ngeye kikilu, twina mokena, mona kaka ikumonanga, tala kaka ikutalanga, kansi o unu kikilu tumokene, savo kiese kikilu ngina kiau, kiese. Kivilakene ko mpangi ame Maria Masamba, yandi ofonganga muna kunda kiaki kia nsanda, kansi mpangi Maria Masamba kena vo ko unu, imvene kiambote, mono kimvilakene ko. Savo, ntondele kikilu mpangi ame Kyaku Kyadaff, savo, salu kiambote utasala muna gimbila kiki muna ndinga eto, o yeto tuzolele, o mono ngina vo, mono i activista cultural. Savo mono cultura, savo ndinga eto a Kikongo, twina vanga mawonsono mpasi vo e ndinga eto a Kikongo kienda kuna ntwala, e ndinga eto ke kividi ko. Savo lugimbilanga kikilu, yeno lugimbilanga muna ndinga eto a Kikongo. Ntondele kikilu. Ntondele mpe mono, wina kumona kwaku, mono ngina mone vidéo zaku, sinovanga, nga za lwaka kala kwa mono, ma wantu ma Kikongo manovanga, wantu bena kuntwikila, wize kwaku, ngeyo, de Freitas, lemi vila, wize kwaku. Okay. Mavimpi meno, mavimpi kwa tata Kyaku, nzenza eto ya unu. Mavimpi mpe kwa tata André da Silva, mavimpi kwa nengwa Freda, Joana de Freda. Kiuvu ngina kiau, ina kiau kwa ngimbi dieto ya nsi eto ya Kongo. Kiuvu nzolele kwivula, nkumbu aku ya Kyaku Kyadaff. E Kyaku tuzeye vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kansi nsasa ya Kyadaff yadi vava ozaya. Kiaki kiuvu kiantete, kuma ina monange wola yete. E kiuvu kianzole kina, nkia nzila ovavanga olanda muna carreira aku ya gimbila kaka ndinga eto a Kongo, kuma onge u mwana Kongo. Vo ditadidi kaka yeto wana Kongo, nofwete gimbilanga muna ndinga Kikongo, e kuma muna vanga e sucesso, ke ditadidi kwani ndinga ko kuna kwa yeno angimbidi. Twamwene kala aki Master KG, sondo mu nkunga wa Jerusalem, wavangidi e sucesso o mu nza, mu Kizulu kwandi kayimbidila wo. Twamona mpe kala ki Youssou N'Dour, twamona mpe kala ki Alpha Blondy mu ndinga zau. Nkia nzila onge o carreira kozolele, ndinga nsi eto, ovo ndinga za kinzenza, ngala zina kutuvondanga diaka e Kikongo kieto? Ntondele, i kiuvu kiangu kio. Ntondele ingeta, o mono yakubama ngina, yakubama ngina muna gimbila muna ndinga eto. Donc, kivena diambu, kivena mpasi ya lukaya anu ko, na wavovanga mamame. Kivena mpasi ya lukaya anu ko, savo. O mono yakubama ngina muna gimbila ndinga eto ya Kikongo. Kansi kima mvwidi o mfunu, luyikamu. O nkangu eto fwete kutuyikama, muna vange publicité, o mono vo ngimbile nkunga wa Kikongo. Fwete mone e vidéo za wantu ina begimbilanga nkunga bena landa, kinumana twakala kuvo tuna landa e ndinga, e commercial mpe ina vangama. Yona ke. E ndinga ifwete kwendanga kintwadi e comercial. E comercial muito simples. Kibina kwa diambu dia mpasi ko, nkangu vo widi o nkunga wa Kikongo wa Kyaku Kyadaff. Yawonsono bavaikidi muna yimbila o nkunga, bena mio yimbila, bena songa kwa wana, bena vanga mawonsono, bena songa kwa mutele. I una tufwete vanga, kinumana, omono ya continuar, yawonsono mpe balanda. Wawe nkumbu ame mono Kyaku, mbuta kiangani kevwa ko nzingani va otunga za e Kongo, e nkumbu ame omono. Donc, kansi Kyaku Kibakisi ko. Kalunga. E nkumbu ame. Kibakisi ko. E nkumbu ame Kyaku, mbuta kiangani kevwa ko nzingani vo ya otunga za e Kongo, e nkumbu ame. Kansi tomono Ingeta. Kyaku kaka, Kyaku. Agora, Kyadaff, nkumbu a mama ame Fineza. E nkumbu a papa ame Fernandes. Wamone, Kyaku da Fineza Fernandes, Kyadaff. Ah, okay. Ingeta. Tuyangalele kikilu muna kutu. E mbumba ivaikidi, mbumba ivaikidi. E nza iwidi, ingeta. Mbumba ivaikidi. E nza ikamelewa. Tondele. Ingeta, tutondele mpangi ame kina vo tuyangalele kikilu kwayingi, kikilu muna kwiza vava nsansanda, muna mokena muna ndinga eto a Kikongo. Nango unu kia ntete kansi ke kikadi kia nsuka ko, wasinga vutuka diaka, mpasi diaka twakala diaka ye moko yankaka, kilendi kala kuvo ko, yo nsang'ame Maria Masamba kala kuna Brasil, o unu kia kiyandi wadi vo kala, kansi oyeto tubakidi fulu kiandi, mono yo nsang'ame, Joana de Freitas. I dina vo, mpangi ame, ngiangalele kikilu kwayingi muna moke no vava nsansanda mu diambu kuna kala muntu akete ko, muntu ampwena kilu wina, mpasi twavatumuna e ndinga eto ya Kikongo, mwanga, e tamu na Michael Jackson. Ingeta. Ingeta. Michael Jackson. I dina vo. Kyaku, kiangani, kiangani. Kiangani, kiangani. Ingeta. I dina vo, o mvovo a nsuka kwa ngeye wina, mpasi twakanina kweto nkangu eto wonso mu diambu e ola ilutidi. Ngiangalele kikilu kwayingi mpangi ame, i dina vo, o mvovo kwa ngeye wina, ntondele. Bon, o mvovo ame a nsuka ntomene tonda, donc iluvene e ngolo zawonsono za nza yayi ye ngolo za zulu, lwakumama, lwa continuar muna salu kio, kinumana e ndinga eto yenda kuntwala. Kadi wavo ke tuvangidi wo ko, kena muntu ovanga wo ko. E ndinga eto ndinga mosi ya mfunu, ndinga mosi ya ngolo, yatuka kuna Gabão, kuna Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola. Donc, una tuvova e ndinga eto, una tukala kuvo tuna e kintwadi yeto awonso, si twalwaka kwanda. Omono e nzila mvwidi o mfunu, nzila ya France, nsidi wau. Ngienda koko, yayimbila muna ndinga eto, kansi e kima mvwidi o mfunu luyikamu lwa yeno awonsono, kinumana e ndinga yenda kuna ntwala. Donc, kiese ka ngina ya, o mavimpi meno, mavimpi kwa yawonsono bekundandanga. Ngina ya mama, e lumbu ikwiza, muna novembre, si yakala kuna Paris, luiza yeno awonsono, kinumana twavanga o nkinzi. Twasongela kwa yawonsono kuvo o mfunu wa ndinga eto, ndinga eto na ye mfunu wayingi, muna longa o wantu, muna lwaka kuna kwanda, muna songela mpe kuvo oyeto ituvwidi e ngolo yayi. Oyeto, iko kwatuka o ntinu, iko kwalwakila e mindele, donc yeto inkwa ngolo za nza yayi. Yona, kansi yona kaka iye tukamba, Tukamba lumbu, ye ki kuna Paris. E lumbu. E lumbu ye fulu. 11 de novembro. 11 de novembro kuna Paris, ingeta. E kwe, e fulu kwe, ya salão? E salão kizeye ntete nkumbu ko, si asamuna, si alutwikila, ingeta. Tutona. Watutwikila mpasi twamwanga e nsangu. Twavanga o nkinzi kwaku. Kansi omono kizeye ntete ko keti kwa nkala kadi nzila ngita kubika fulu kimosi nkwenda, kizolele mpe vova ntete e fulu ko. Mbumba. Kansi bosi ko tete singa wanana, twakayana nani ovo namba. Singa yangalala kikilu vo si ngidi kwiza koko kikilu koko France kwaku. Twina sa vanga nkunga kikilu una wambote. Una kikilu wambote kikilu, yo mpangi eto Ni Boma una vana, nangu nisa kutuvangila kelele kwa kikilu kia mfunu mfunu. I dina vo, ntondele e mpangi ame, e nsangu. Vova kwaku. Não, vova kwaku, vova kwaku, e mfumu, vova. I muna ntoka vovanga vo, bosi tusinga vanga o nkunga kikilu una mfunu mfunu mpasi o nkangu a Kongo una e nza mvimba batoma yangalala kikilu muna nkunga eto una tusinga yimbila muna Kikongo. Kadi, o yeto Akongo tusidi o nkunga mpe muna nsuni kani muna visi kikilu wina kwa ko, solelele, sola kwaku wandombe, o toko, o mundele, o ndumba, kana leke kimbembe. I dina vo ntondele kikilu, e ntangwa mumpeni, yaya João de Freitas, o mpova kwa nge wina, se kani nanga mpasi twamanisa kweto, kadi kiese kina kia ingi kikilu kina, tulenda kala vava ola ye ola, kansi o mpangi ame nanga kuba makena, nzila kina yau, una kelanda, ntondele. Vene kikilu kiambote. Kwa wantu awonsono balandidi e video yayi, live yayi. Ibavene kikilu kiambote, kiambote, kiambote. Twina vingila e site, twasumba e ticket ya concerto. Twina vingila. Savo avo ozaidi mawonsono, ututumina kaka, twamona awe tusumbila ticket, twenda kutala. Savo yuna kikilu. Ntondele kikilu. Yoyo. Yoyo kwa yeno awonso. Petela. Yoyo. Ndina, yoyo kwa yeno awonso lutulende mu ntangwa yayi. Bosi diaka tusinga kala ye lumbu kiaka tusinga wanana vava muna ola imosi ina tumokena mu ndinga eto ya Kikongo. Tutondele, lutoma sala kiambote. Kwa yeno awonso lutulende mu ntangwa yayi. Tuna kintwadi diaka. Mbote zeto. Yoyo. Masala ingeta. Ntonde. E kietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, iwau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, uwidi, dikonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kwenu e. Eyala ku lwiza tala kwenu e. Ekulu mbimbika se Kongo diatungwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza